Дима! Он хочет рядом с тобой. Заместитель председателя правительства Забайкальского края, руководитель администрации Агинского Бурятского округа. Энэ шэнэ ноён, да? Шэнэ ноён. Хоёр жэл боложо байна. Ну, гү? Шаа. Бай, тиигээд шэнэ болохо юм бэ. Тээ, яахаб даа, тээ. Болоо, запомнил. Да, болоо даа. Хамаг бүхы дэлхэйн һайханиие танда хүргэнэ даа. Энэм хаанахи юм бэ? Урдагай. Ороо, Урдагай нютагай. Урдагай? Тиимэ. Тиигээд эсэгэ Урдагай гээшэ. Ошоо, түрэлөө байхадаа болохо та. Түрэлөө байхадаа болохо та, магадгүй. Так. Минии эсэгэншни юумэ мартажа болоо. Тээ, яахаб даа. Сейчас пятьсот волк именно уже. Агуу ехэ илалтын һайндэрөөр энэ ном гээшэ. Базар Очирович, зураг буулгая, тэрэ. Тиишээ харагты, тиишээ. Сейчас ходит на ягода, он школы. Ага, он сидит, постоянно читает. Вот. Иимэ ном хараагүй. Мүнөө баһа гоё ном хараарайгты. Ямар гоё скрипичный ключи, харагты. Яа, үнэтэй ном ошоо. Хаана гараа гээшэб? Молодец. Да. Баһал ормоо олжол, эндэ тэндэ хэблэгдэдэг лэ байһан байгаа бэзэ даа. По-деревенски ему я. Эх, мүнөөнэй сагаар иимэ ном харахашни муухай болоо. Тиимэл даа, үнэтэй гээшэнь. Салин мүнгэ обоо хамалагдаха. Министр нэ хамаагүй. Хамаагүй, ехэ, ехэ, нартаа үгы. Урамда. Үе, услугу, может быть. Базар Очирович, танай энэ бүхы Агынгаа арад зоной зүгһөө ойн баяраартнай, 85-тай болохо юм та, амаршалнабди. Ойлгохо даа. Орой, бүхы юумэ политик юумэ хуу мэдэдэг даа. Иногда... Ай, шумуулаамни. Шэхэнэй хатуу. Тиигээд зүүдэ юумэтэй орой, зүү, зүү. Яахаб, тиигээд зүү. А. Хороший был поэт. Бавасан Абидуев. Ровно. А сейчас, ага. Два салата почистили, не показать. Базар Очирович, сайн байна. А? Сайн байна. Сайн, сайн байна. А. Ага. Не помню его. Соёлма Дагаева. Но, теперь вижу. Баярма. Соёлма. Соёлма Баяртуевна, манай энэ Буряад уласай соёлой сайд гээшэ. Давно пришла. Я... Тиимэ даа, тиимэ даа. А вот ты. С утра я принял наших музыкантов. О, отлично, отлично. Но только примите, лёг, мои земляки появились. Примите меня, пожалуйста, примите мои поздравления. Спасибо. Шара сэсэг, символ буддизма, символ спокойствия. Ирина! Ага. Ирина. Ирина! Голову как? Базар Очирович, ага, вот. Ну ты держи, да, тебя сфотографируют. Да, забирай. Да, ага. Базар Очирович гээд, гарай бэлэг, с днём рождения гээд. Өөрөө нэгэ юумэ абаарайгты, дуратай юм гү? Ага. Это я себе. Конечно. Эндэ хэгты, эндэ. Есть. Хармаан руугаа, хармаан руугаа. Ага. А там где-нибудь поставьте. Садитесь. Всё, всё, всё. То есть мы с детьми обменялись квартирами. Тут жили две бурятки. Ну, понятно. Потом два старика. Я со старухой. Но словами не рассказать. У нас Инесса... А как, говорит, квартиру? Инесса Павловна... И вот мои земляки, согто-хангильцы, ремонт сделали. Занялись реставрацией, я доволен. Я не думаю, что буду долго жить, но моя Ирина, само собой. Сестра. Внучка. И спасибо, ребята. Вот, да, Инесса Павловна. Согто-хангильцы. И наверное, молодцы. Замечательно отработали. Знаю, так, слышала. Ещё что? Молодцы большие. Во-первых, большое спасибо, что пришли, нашли время, пришли. Ну ладно. Угрожающий, бэшэнүүд та, хоёр, доороо ехэ зоной хоёр. Ерээ хадаа болоод, булта һайнууд ябагты. Һайн ябахын тула хори уряад, илангаяа. Иигэһэн шэржэмэ үлгыш. Урагты даа. За. За. Өөрөө парада хэхэ юм гү? Зандаа. Ну что, с юбилеем великого человека нашего, да, земляка, спасибо большое. Базар Очирович. Базар Очирович. Ага. Ахаймни, ну, Инесса Павловнамнай нүхэрынь һайнаар лэ абажа ябаал даа. Һайн һамгатай хүнүүд долго жил. Да, мэндэ. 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 Только она у нас болеет. Утаа наһан амгалантай. Халгамтай болоһон тэрэ Паркинсонс. Тэрэ орондо вообще место яадаг. Она спит, она. Залуухнаар ниилэһэн лэ даа. Инесса Павловна. Тиимэ хүн хэрэгтэй хүгжэмдэ. Ёһо заншалаа мэдэхэ. Хүгжэм, хэлэн гээшэнь нэгэл юм лэ даа. Ойлгоо? Ойлгоо. Буряад хэлэтэй, буряад амтай хүн хэрэгтэй. Буряад сэдьхэлтэй. Аа. Хэлэн мэдэхэгүй, аа. Понятно? Ойлгоо. Так что самое главное, хэлэн, буряад хэлэн мэдэхэ, һургуулилаа. Вот Дашапилов был талантливый. Гур. Хэлэндээ һайн. Любой найдём, ничего не. А вообще, композитор, ну, то, хэлэндээ бэрхэ. Ну, уран үгэ зоболон байгаа юм. За, баяртай, танда Агынгаа аргатай зуу. Тэрэнээ хойшо баяр хүргэе. Но манай хүндэлдэг, мүн шэлэдэ хүн сайд оржо гаража байдаг. Но Базар Очировичнай хадаа баһал юу өөрөө хүн даа. Ажалаараа, но, хүүгэдээ һургаха барин ябаа. Но һүүлшын хүн даа, но поколениинь даа. Бүлөөд байна. Энэ сэдьхэлээр хүрэнгэдэнь ехэ баяр. Баяртай. А эндэнь тэрэ хөөрэлдөөндэ Агын буряадууд на лам дээрэ Хэды зон байдаг гээшэб гэхэдэ, би 20 мянга гэхэ юм, би хүүгэдтэеэ. Но, тиигээд 20 мянга, адамнай 70 мянга, 90 мянга, зуугаад мянган зоной зүгһөө. Да, ехэ. Баяр хүргэнэб, тээ. Яа, ажалшадта баһа амжалта хүсэе. Энэ гүрэн түрэмнай мүнөө сагта нэгэ лэ иимэл болошоод лэ байжа байна. Тэрэнэй юм хэн даа. Ажалаа һайнаар хэхэ лэ. Өөрөө нөө бэе махабадтнай болтогой гэхээр, үргэн харгытай,